Waama diggoona beetute oogeet Kafi Televizhiini dabbechina'ot. Kafi Televizhiini aadechi goorooch qannit haaneeno yecha giddetone. Haaneenon yaabe Mihiret Maammo geddem taane, ciirooch beddaana gallaami gooro. Xuruttinon quyeet bune yeyon gabiyooch giddiyoocha bekkeebeet gallame heerechon kuphi dabbiyo qaawihe getona Kafi Guude indee ya'ane nooneeno genne Amiina Hasen shalligichitone. Gattona gochi qeechinooch beemi shaddoona yeyoona yeettinon diccooch koonjo emi shuuno qaamotinon malletetone. Saamu'el Qocciti. Kafi Guude mikre kexo 4nne guude 13nne natti 27nne kote injoon beshet shabaatto baabi gedo shalligihe. Ebi injoocha tooce kattoon kotit mikre kechi indee ya'ane nooneeno genne Amiina Hasen beshet baajetinatooch ubbe gattoona macce gaachittinon xiishiyooch giit qiiccoona bekketina'acho dabbimmoocho beshitoona kuphiita dabbo qaawihe getona. Indee ya'ane nooneeno indittinoona beshetinatooch bune yeyoona gaache qanna giit qiiccoona daneeti daachena'on biriitona. Ebino gubbich kuphi dabbiyo qaayimmo tunoono malletetona. Goye uumiyo wee gome goye yaabon hammammoona. Yaw oogichi, yaw dubbiye yaabechino tune beeta deshi beeti yaabechino ooga qiiccoona. Ebi aaf keejjinno kechaa beetino and ikkon kinda ana guttinno kee wakkinno getone. Benchi dabba'a guttinno kechanone bunon beteley xuruttino goyat bunon maa'ikelawi gabiyo giddiyoocha na noochiche eti yamoochena. 20,000 toono no giddemmooch 21,000 toono no giddiyoona gallameet shuuno shuuneto geton ebichota. Bulli olla gallat yabedde geton higge woxxon hamme beeti buno. Yechoona xuruttinona giddaa beet bunena'o yechoona ebom shuuno no shago gaawoto omoto nammona gin and yamooch yame gawaaton no ciinnatoochana shattabe no yamit yamena'o beetete. Shayooche yare ikko xuruttino quyat bune oboocha beet mooyena'o buchuche beetoochana. 100 kishooye damba ibeet riporto no giddato gatan. Shatta ana toocacha mone shattabe no yamit yamo gin 100 kishooye damba no shuuna shuunena'o. Beetina'o qodo bareno ciitata yamereesh boonoshi waabeeti injooch kaamano boono giddammooch kotiyon getone. And boono ceella beet goorona getone. And Bongi gabiyo ceella boono giddaa beeton. Aachi ina genni qemisoocho zembiloocho aachawa ekeche beeton. Ebooch koomage boonde bibeeto aafichina ni goora li boono mechi boonde bibeeto ibeeton. Anno ba yaw gilleseebena'o weyina budechina bune budechina boono budo bunoocha kisho buchetina'o xoppetina'o beetina'o neger eboshin and abichireesh gibre haylo hallire no tuggooch beeti. Shiyon kuphireesh bune toomooch gaawuchi shuunar hammemmoone ibeetina'o koonje kaatto tunareesh boono hammemmooch dubbe yaabechina'o gaawuchi echamo qaawe getone and homon. Yaw waabeeti gooro bune mooche furti goorone getone bich. Yaw furtati buno macheet bunone. Yaw xuruttino quya ina maa'ikelawi gabiyo giddaabeet ebich shiiche qannaye shuuno. And shiiche qannaye shuuno riporto giddammoochana diiddarena'ona giddaabeet bunena'o beetina'o. Ebi diiddarena'o andalla kashachi diiddarena'o beetete. No guudon ceekkiyo hakkimmi diiddarena'o, furti diiddarena'o beetete, ibeeton gaawuchi qoppe ina. Odiitooche xallaye ikkikka kishe gondooche xallaye ina ebi bune furti aadeyna'on gaawuchi shiichi qannayoona bulo shiichire shuunon no geemmooch koonje kaatto tunar ebi hammemmooch. Yecha bebeete mooyo beete. Ebiye besheta leemaat tirufaate shuuraaroona guude daqqoona giibeet qiicco kuphimmo tunon tiijjit genne Amiina Hasen ebin gamichoocha bekkeebeet shappeena'o tatemmooch shalligichitona. Indee ya'ane nooneeno daakkoona goyi qiiccina'ona yeyon gooroona giddiyoona gaachoocha bekkeebeet shappeena'on tachoona gattee daachittinon xiishiyo qaawihe getono digenitona. Madiya bire shuunoni bulla koonjoomi inalla goye uumiye qoppechina'o deshkin deshi beetina'o tuna beetalla guudo hammi beetina'o gaawuchi daggi shuuna beetete shuuni aachete beeton xiishono qaawe and otuna gaggabaxo shaasha ucha biroochi abba biro beeton. Gonde aache baakacharon kemmi gijjorana beeton, ota gijjacharon kemma maa beeton, gin bulli baako and bulla sho gabaxon sharaata limayotuni ima beete beeton. No mawaaqiro daamano shuuno mo gaggawote. And awudda mawaaqirooye damba diirito aallon getone. Xallo, Shiisho Inde, Gimbonaana Gobana diiritone. Alla diiretina'ona diiritone geta diiriye shigo daamoye guuta gubbi qachich ebara shuunena'o aafe bewono hammemmooch. Bekke boono hammemooch shuuno kuphate hammemotu neba gin diiriyane shena ona diiriyane mawaqire no immade abire shuunon kuphire boono hammemooch yecha bee beeti. Moyoono beeti baro gibaate echi giddiyon ciinnimmona. Desh giddaabe gibaate no beeno. Gibaate echi giddiyon no ciinnimmona. Yeeye giddiyo. Gooroona giddiyo. Aalla gaata gooroona echo qaawe andi giddi no waa beeti and yoochi goyo ciicha. Yaw qaawe gooro no giyemmo, gooro yaw no injo qaawe goye goorooch no giddeemmi qoodooch arooch meesho aallo tunoon, gibaato yeeyo gooroona giddeto tunoon injooch tiyemmom shalligo imona no shuuneemmi qoodooch ebi mooyina'o kuphata gooroona giddere boonoshi shuuneemmo echa hoon yiichand xalloche no catteno tii beeti mooyina bete yo yeeyo gooroona giddiyaano nebeeti xura yaro gooroona giddiyaano beet moon shiichi gooroona ebi yechetabi giddemmooch yecheba. Barekaattona wottam. Daqdaqqoona beeti gochi qeechina'ochi harchi aadena'on kuphiyoona. Boono beemon shaddooch qaayimmi dega dabbon gedo qaayimmo tunoono Genne Amina Haseni shalligichitone. Baro FTC woyina hini gochi qee beeti noochi harchi aado. And saayinso toonone yibbaateemmo. And yish doongarami saayinso yibbaate saayinso bashatone geton, and saayinso nano neechiti aadena'o andamone boono shalli beeto. Halle ebiyaaf choomon gochechina'o aro harchiyo daammi ina shuune beeteete ibeeton. Akkane made abreema shuuno aro bi shuuneyaanum. And ambichena'one aron shuune ina halla gaaco dana beenna'o yiich bixxetiti ogano mikre kichina ino tijjiti mooyo beete. Kone alla redi gijjon gaacha beeto. Alla maamo baro ay dappotu nabe ikki kottish bare wara kishino gicha. Alla shuuno beeta, alla aro beeti ya bo qoodi gijjo qoodi. Aro seleno aadiyo aadone no gochochooch gaaco deebi beetone geta shuuno shuune beete wis ikkikka bootonna hammamona biich mito unkwaan aalleto. Amo bi halli beeto gaata aro beet keexo dihi beeto tuno bi ariche beet qoodooch ebara gochi qee beet noochi harchi aado hinnatooch kubbeta yeshaabe shuuneemmooch wochono beshiyon getone. Tophiyaachi ikonomin dicci beeti xure yaaro bunon qannayo shuune beeto tunoon Bongi Yuniversiti ariichite. Yuniversiti mocere buchishe dukke shafiron goore maac gawaatite. Ebi shafirooch dame bushon Daakka Barbare gattoona gawaate beeti yoochi gallame daagge shuuno giite. Sinishaw Wondimu qannayitanon Amanuel Kinfi dabbe momon giddiyemmona. Bongi Yuniversiti mocere dukke shafiroona ikke kaaloona keejje dagoon qaawimmi macce kuxina'on waanjoona ubbiti macce tiqe gaace bi imo malleteete. Bongi Yuniversiti Pirezidaantino Dokter Dagala Ergaani gooro baabo gedditi yibbaatoona Yuniversiti kitaamite quyoona 500 tuneemmi bune buchishena obechiyoona shaaho dafa bi aalliyaachemooch tuneete. Ebommono ayere hinne shaddiyoon echiyoona Tophiye ikonomich oogi qaawimmi bune yeeyoon woddiyooch ooge heeno bi kecheemmo tunoono gettitone. Daakkono showe shokoon wushiyoona aachi unena'on quyoona gijjena'ochi qere yiiro tunoona showe koton quyoochu gaacci. Iwe gattoona gechet dame immi shafiro wotta daweechina'ona hayibooch kaamo kechiti ashena'ochi beyi xepho tunoona maccena'on iwittine iritooche quyooch deggimmo tunoono tijjiti Bongi Yuniversiti koore kechi wulleno Doono Terefe Hayile Maariyami hospitaalina'och beeti dame shappe irittoon biishooch ebommono dawiye daammechina'ochi shitteeti degoon imooch ebommono iwe gaace woxxoon dechi kindiyooch ooge gaacecho tunoono gettitone. Gaace imo illa no ari beetomon damo kashoone, ashich kasho geto damoone. Ebi damo wotta ebi dame muccittinoona miixe beeti no maccena'o wodde gooroon iwe are qoppecheno tuneba, iwe aadooch wodde echo gidde beeto tunoon ariche wodde doyoono ebi aafichoye and gaawe daqqoona damo immaabe immibe no macco waa beetinno beete. And illa noochi tequwame daqqoona and ebi goorooch dawe kexooch beeti dame muccoona noonde qitaachemooch, makiina iboonotu no hakkiye ikki kertoona damo mucciyaach boono mucce qitaachemooch 50 yunite damoon kicimoone ano yamiti yamoona and beddahana 49 yunite beddimmi damoon kici noyiti noone beeto. Ebi illa ebi dame miixiyoona dame muccoona boono qitaachemooch, boono kasho aalliyaachemooch ikkono immati degoone geto hakkehe. Emna tokkiye shiteena nooch beeti Kafi Zoonooch beeti hospitaaleno raggooche uuchena'och beteley biyechina'o kikke gooroon qeeno aallemona xaqqooch boono kote beeti ikke qeenooch ke gutte biyech bedeemo kote beeti noon xiishoona and gooro quyeti qeenon 49 qeenon uuche hospitaalena'och hanaach degoo no immaa beeti decone. Iqashappe macce kuxina'och gechet dego wotta ikkittinon uumiyooch irittoon kettiyoona miixeeti macce kuxina'on beemi xephon taachoona gaace immecho tunoona ebiye beshon wotta ebi dego beyi hinnoona xuuxetina'on kuphiyoona boono qellon hakki boono neexemmooch deggimmona ikkittinon kuphiyoona waammi shijjerooch beyi xephon taachimmo bi tunoono gettitone. Illahana chi dechoch shabaata humoye damba beddimmi buchichena'on gogoona no bechito ebochichoch Bongi yuniversiti saraatanyena'o woye shuunechina'o akadamikena'o adminena'o tokki boono bechitinone beeto ebichi daakkona wotta doyon yoochi doyooch waati doyechina'on tokki ina hini mocere uumiye tommooch boonoshichi ashaaron boono kotiiti hinnoone beeto. Ebi indittinoona no shuuneti shuune daggooche ikkoone. Baroo hini yooyooch wotta no yami'a shuuneto hanaach no toocheto amoone ikkikke doye qiice shapoona boono doyooche gub echeemmi no kitaamite maccena'ochi bushiishena'on bariyoona illewaammi guttuma aara yiixiye maare natooch boono doyooche gub boono wottiyaachemmooch doye qiicena'on dego no immati hinno beete, peenno beete, baqa ceeni qiicena'on gogoona boonoshich no immati hinno beeto tunoon getooch qaawiyo. Yuniversitich gacheti mocere dukke shafiro gijjona ashiraache iqqoontatoona gaachoonam daachoo kooberiyooch hakkiyo beshetenam yuniversiti maccena'och biich waaye beeti wullittinoona doyoye daakkoona iiwoona iibaare diggittinoon gabinoona bekkimmoonam shafiroochina Kafi Guude iiwe quyee yaabe wulleno doono Aklilu Asafim Kafi Guude doye yaabe wulleno doono Mulgeeta Mashashim eboommono yaabena'ona doyechina'om qoodiyecho tuneetetem. Kafi guude muslime gurmaashena'ochi kawunsilo woraafe kawunsiloona iibaariyoona yoochi gallaame daagge gaacon inkottitem. E programoona dame busho buchiche bechoona sporte shuraaro yoochi daagge gallaame gaace qeppeeno ottuno malletete Nasir Tamam qannayiton Samuel qojjite. Mooshe tommooch no iibbaatiti qoyitemmechina'o biriitommoon ubbe macco mocere dukke shuraaroonam biheenon kechi beddeechi ibkaattoonam boono qoodon kecheemmina'o tunoono biriitetem. Kafi guude muslime kawunsile woxxaatena'o hini yooyi raggooch wodda moyon shuunemmina'one. Ebi boono shuunemmina'oche ikko amoone, yaw mocere bechon, arengwaade mocere bechon bechoona baroy baroy mocere bechooche no buno beete, bunon doodda nato Kafa tunato qoodooche eb no bunon baadame dooch no dufoyena no boyet bootooch bunon bechoona areechi daakooch wotta bari bara firaafire maayena'o beetete, avokado, muuzo, ananaso beete, eboshin bechire baada no booton limaaton no wochi gaata no xaqqameyon no hizbo no xaqqameyon no shewoona bidiccemmooch arengwaade bechon bulli no guudeti woradeti woxxaatena'o no muslime maccena'o barena'ona bechire boono gettemmo moyon no shuunemmi hinnoone beeto areellooch damon irateetina'och immi programo beete. Ebin no immammona dam banko hospitaalooche no xaqqamem dokterena'o beetete, narsena'o beete, no woxxaatena'ona no ogoogena'o no doyitina'o doyaanena'ona damon abi abiyena ebi kuppha no immem qaawooch kashon echiyooch betele shiibeeti indeena'on wodiyooch ebino aqqadire no guudoona no shuunemmi hinnoone beeto. Boommono bare gurmaashena'o ibkaattoonam boono qoodon kechemmocho ceegon beshiitetem. Kawunsilo bulle 6 zoonena'oche bishuuna beeto bishuunena'on ebin wotta boocho bechooch adderjaajeto betan zoonechi darajoona awda zoonena'och adderjaajete Kafi zoonon, Bench Sheko zoonooch, Shekki zoonooch, Miiraab Oome zoonooch bedda ina aderajete. Qaxxayooch Dawuro zoonoona Konte zoonooch hamire beeti woxxaatena'on aderajayire no maccoona no sho'enon boono gaacem shuunon woddon iqqare shuunem moyena one beet. Islaame gibeno mocere uumiyooch biimmiti koonjoono gibene yiiteno biriitonem. Rasul alayhi salatu wassalam qabno no boogeti beegaata tamraalli shawo shaacone yeon boono shawocha tamro nane biyarchaq beeto shawoche arabe shawo abzaanyo biggo yoche tamro tunati qoodoochooche tamro bicha li xaa'o buchicho dichiyaan xaa'ooche shaace shawone ish getoo amoone mahaberesebo hizbo bulli bulla goyowaan nibraton dichowaan bikechemmo bikechemmooch Rasul no boogeti goton alayhi salatu wassalam ishiiche wotta guttinoochena be hadiso no boogetiso ameexi muslimo abullato nabeyon ikke bechon bechituro yoon tamro tunaba, amo tunaba, manja beeti mooyo tunaba, yiiro asho tuniye xaqqame mooyo tunaba, ashaafooch ciine dassiye mooyo tunaba, bechon bechituro, aree bechoche bibeemmi wottoon bi'uro bee shogeta, aalla shogeta, aree becho xaqqamimmo wotteeche sawaabo bul bitoommoche bihaddi beemmo yino Rasul alayhi salatu wassalam. Gaayeno mama, ani shaahiyoche gaajjiqqi maa beeto beete, muuzo beche gaajje manja beeto beete, aato beche waaxxiq asho maa beeto beete, buno beche asho gaajjiq bixaqqame beeto beete, ebiyo sadaqoonen boyto. Miimo maa beeto, bago maa beeto, emmisho maa beeto, cooxo maa beeto, waarijjo maa, shakko maa beeto, bulli bulla sadaqoone. Beechooch kuphaa beeten, boto Rasul alayhi salatu wassalam. Ciirocheno Boongi katame qeejje genno nallefo. Gurmaashena'ona iibaare mooshe koore kechuulleno genne Itaalem Kabbade mooshe toommooch dabbimmi qoyitoon immitonam. Gibene gooreena'o, ooge heenoon boonoshi kechemmoch kotet kaatto. Ebina yeshi'iina, gibene gooreena'o taatoona tookkireesh, iibaarereesh, hini gallaame qeejje woyim gallaame daagge shuune toommooch shuunoyich, hini woraafe Isliminne gurmaashena'ochi kaawunsilo iibaari'iina, shuunooch bi giit kaattoone beeto. Ebi shuunooch bi gimoyen aaf shiichi'iina, hini gibene gooreena'o woyim Muslime no maccena'o taatoona tookka ano shuune gaata gaawa'i beetoona iibaariyoona ikkittinonane pirogiraamoon boono hallito. Pirogiraamoon boono halli bee goora qaawiimmi taate kuxina'on ceeggi'iina tookka iibaariyoonane no shuunaa beeto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. Showe tiqqe booyo Tophiye showe ashena'ochi elle qocoon kuphiimmone getoona Boongi katemoocha no yibbaatit qoyita immechino gettiteete. Qoyita immechino maccenoochi gallaame yiiphena'on shiijeroch besheqanna booyo heenecho tunoon gettiteete. Taaddese Woldi Senbetich daakko beete. Showe tiqqe booye komishino shimitte barbare teppena'o toommooch iihaate beemo ariiche. Ebi iihaate xoobooch showechi ubbe kitaamitooche barbare iibaare gattena'ooche kaachet 40 danbe tunem macce kuxina'o iihaatiyooch qoodeebe daneheetam. Ebi mooshe toommooch no aadooch qoyitoon immit Boongi kateme beechina'o daggooche doono Akililu Hayile Maariyaamna genne Gize Worq Seefna boono shalligoona iriteena'on gogoona yibbaatoona biisho hakkeebeeta gogoona booye no qayo yichi showen wodde gatiyoon qochiite iteetam. Besheti natina'ooch wotta eboon booyo iihaatiyo gogoona kote'i nooche iritoon biishooch booye xoobo aalloona. Kitaamitoona biichi iritoon biisho hakkeebeetena, iihaateetena, biisho hakkeebeetena, biichi geechi getenooche. Showechi ikonomicho tuneba, poletike diccocho tunegaata ooget kepho caaniibe waayit hinnena'o beeteete. Illara shaahiyanoch chiino hakkemmo, semene kitaamitooch hallet koyon chiino hakke ebiyolla bi bekkii beeto, gogoona iihaate getena, yibbaatoona biisho hakkeebeetena, booye getena, beet iriteena'on gogoona biisho hakkeebeetena, biishooch iihaatiyena'o mallo aallo tunoona, ebom mooyino halleebe waati mooyino beeto tuno bekke ikonomi diccocho tunegaata ebom mooyino ooget kepho boono deebeeto tunoniye ta digeneto. Daakkono ebi irito biichemmone geta gibene beeti showe tiqqe booye komishino kociyoona beshet wodde natina'ooch dash beddaa kindoona shallige qoodiyo ibeshetaa andi gooroch kice iinjoon geddii beeto tunoon malletoona. Tiibeeti shalligena'ona gogee mashaamooch shago qaawiimmo tunono shalligichiteetam. Kice iinjo la Tophiyech gubbi biich beeyem kaattoon gammona bekkii beet iinjoone beet mooyo ta waana beete. Ebinolla birimoona, goge shalligoon woye goge mashaamoon tookki yechiina ikke showe diccooch goge shalligo ooge mooyone. Taacho besh, taacho besh ii beet mooyo konin noona wodiyaanone. Asho illa Tophiye ariichemmomon wodde barbare ashena'o woye barbare shiishena'o beet showo tuno ariiche. Ebich, shiishena'o ta ikke shaahe shalligo beete ii de'o hakkiyaache. Barbare bulliyoona bi kotkotoona barbare shalligo biich beeto tuno ariiche. Ebi shalligoon ikkochi daamoochena noona tune gaata woye ikke shiishoochi shalligo taacho besho ii yesho hakkiyaache. Bulli ashoona kote'i goge shalligo yechi mashaami'i amone nooirito abichiresh biishon, dabbi moochocha abichi hambona ii beeton gogoona mashaami hamoochena and beet kotee beet iinjo ooge imirikimmo woye ooge no showech dicco bekkiim kaattoone, and no diccet daqqo woye no showe beet daqqoochena nooch qaawiimmo iinjiyoone. Nooch qaawiimmo goge shalligoon gogoona biishone, iriteena'on gogoona biishone, inji taacho besha'i beet shalligo konin noona kichaano tunoon. No bulle nashichi and hin iinjo nooch baach tuniyaanomon no shiijerooch gaacim iinjo tunoon. Boon shookoti beet hinno beete. Boon iinje waa beet ashena'o tune gaata, boono yechi waat shalligoon dech bedda hana beet maccooch gogoona woye goge shalligoon yechi waa'iina boono kotit goge shallige toommooch wotta. Daqqi daqqoona beet asho gogoona yibbaatoona goge shalligoon boono yechemmomooch tuniyo ooge gaacoon immemmone, no showocho gam indi codeebe moone beet digeno ta waana beet. Bare qoyite immechina'o daggooche doono Yohannis Yeshina doono Abiyot Kaametina Tophiye bi shigoona ikke bi maac wodde shodde shiishe yeshina'on yecheti tuno ibeshetaa. Afrikechi shaahane showe tunoon biriichi ebi bi gaawe shigoon kuphii dabbiyooch booyo gaawe malloon hallimmone iteetam. Itophiye geto ikke ashiyana ikke showiyana, bi daggooch bari bare gibenechina'o, bari bare yaro yesheti asheena'o beetana Itophiye gin ikkene. Tunebaani bi ikkittino tune beeta, taacho besh taacho besha getona barbariqqi beeton andin goorooch ikkotte boone yesheereti boone no shoween diici boone nookko noone giddi beeti asheena'on oogiya galleto. Gubbichoo boommo bi qaxxalemmone ta qaawa beeto. Barbare i beemo gaawiyaache, ashich giido shiishe meetone, aacooch giido amihe woomone getteemmo mon no ikkittino gub kupphe bi hammemmoch Yeerino qollo, shunno, taato bi yechiti yeshon kupphere bi dabbemmoch ta shalligoono. Ciirocheno iinjoona kootemmi kaateena'ona maaceena'on showooch kindiyoona daachoo kobereemmooch boono qoodoon kechemmi na'o tunoono biriitetam. Shaayoocheena Addis Ababa katamoon tookki kechi beeti ikki ikke mooyina'o, and ibere maccoon danemmone bee gabota waana beeti. Aroocha tiibe shalligeena'o, aroocha gii beeti caaneena'o beeti de beeti, no ciinna beeti koote miidiyoocho no ciinna beeti mooyina'o, kooto tune bee be getona, tikikkilenya tate woocho, tate yibbaato, tate macco, basheereesh, nooch gaacooni yaachi Itophiyeech immemmone beeti mooni yaabeena. Minalbaat ebi are, hini are booye xoobooch beeti asheena'o maacce kettina. Taato kichemmi sheerooch kemiyoocho tuneba. Macco bi kemiyemmoch gurmaasho ta tunoona tookkireesh. Tawoo ta shuuni bedoon yeshi tammemmi kaatto beete. Gurmaasho tuneba, macco tuneba, ebi kindi beeti mooyo. Itophiyeen gaaccemmone ibeeti kaattoon yeshireesh nobbiyoona aafecho bi tunemmoch macco bi gaachemmoch yich tiibe echeti gallaame geeje irto, yich tiibe hechiti uumiye shalligo, uumiye irto, yaaphe qoodiyoon tookki yesi tii beeti, yaaphe qoodiyoon, beteley habti kififfil lay no waammona beeti wodde irteena'o andinaare ihaate xoobo yem gub gaabi tate daqqoona ubbe woraafooch kindireesh gogee dicoon deebemmone beeti shalligoota baana beeti qoodooch ebich noo biyoona kisha yeshereesh kishoona kishoona tookki yeshereesh giico godireesh bi showe toommoch kindireesh aafo bi deemmo shuunoono qaayibe shalligooni tiijjo qaaba. Ane galleto. Bare gonde shalligee shappo taach bee gatameen, gonde shalligee shappoon qayire shoche mikikkir koomishinoona tuneba damba yibbaate beetimmo desh kindimmona tookkiqqi echi walli wonnechommo taacho besha taacho besha ta gette mooyo amoona daniyaache. Sheeraalli Hiwaat guupho Tigray macce toommooch bi shakki beeti hukko kiinoona echiyemmo tunoon Tigray gooree qeejjooch gurmaashoona sportee shiichee beeree wulleeno doono Bayra Gabir Abbay gettitone. Haani kito Faana Miidiya Korporeeshinoone, Dereje Demich daakko beeta. Sheeraalli Hiwaat guupho Tigray macce toommooch bi shakki beeti miixooch kiinoona echiyemmo tunoon Tigray gooreyoti qeejje gurmaashoona sportee beeree aafi wulleeno Bayra Gabir Abbay biriitone. Doono Bayra Gabir Abbay Faana Dijitaaloona bo geddit yagoona ebi guupho aachee natoye aaf beeti ikkittinoon aalliye, maroon shaddaanoon andi beddaaha yagiti taatittinoon shunaani ciirooch beddaaha yagoyich qiicce beeti guupho tunoon gettitone. Paarti kociyo qaawimmo xalle shalligoonaani ashoon miixiyoona tuno qaawiyaache getoona sheeraalli Hiwaat guupho biichi koote gaboon giddiyoona maccoon dawushiibe bi yagoono tiijjitone. Tunebaani andi goorooch Tigray macco indeena'ona gurmaasheena'ona guuphochi ibere amittinoon digenoona sheeraalli guuphoon koyeebe daneheete itone. Ebi guupho bi shuunet hukkoon arii beeto bi tunetooch andi goorooch gaboon kuxoona aalliichi aalle shuuraare toommooch bi beemono shalligichitone. 27 naton bi yaawit shoween wochi koyo kiinoona battiyaani showee nookko tunoon tiijjoona guupho Tophiyeen woddi shixxi beeto bi tunotaana Tophiyeechi gaannoon qaawi beeto bi tunoono gettitone. Ibere diggittinoon qaawi beeti Tigray gurmaasho ebi hukke guuphoon sheexoona taate ga'ooch neexo qaawimmo tunoon tiijjitone. Tigray shiijjaro tunaba ubbe Tophiyee shiijjaro ebi hukke guuphoon iibaariyoona koyo qaawimmo tunoono shalligichitone. Oogeet Kafi Televizhiini aadee dabbechinoot, Kafi Televizhiini aadee gooroosh qannitaani ittosh dabbitino shaahete. Haanino yaababe Mihret Maam yegoo geddetechitino. Aadee qannino dabbiyem noone. Gallaame gooroo.